Mii dash omaa waa-ni-dazhindamaan, nashke ingiw manidoo-dewe'iganag gii-miinigoowiziyang, niibowa imaa gii-tagosijigaade ge-ni-naadamaagod a'aw Anishinaabe wenjida gaye ani-gagwaadagitood. Nashke dash mii iw wawezhi'ind awiya waa-ni-dazhindamaan. Nashke a'aw Anishinaabe ani-wani'aad iniw odinawemaaganan, mii dash igo iniw maagobidood iniw biizikiiganan gaa-ayaang a'aw gaa-inendaagozid da-ni-aanjikiid. Nashke dash imaa azhigwa maajaa'ind awiya, mii imaa bimiwanaan imaa giizhaa gii-achigaadeg imaa anaami imaa iw isa jiibe-makak. Nashke dash imaa ani-giizhiitaang ani-na'inigaazod a'aw gaa-wani'ind, mii iw ani-miinind dash a'aw genawendamaaged iniw bwaani-dewe'iganan. Nashke dash iw azhigwa imaa minik, maagizhaa gaye ingo-biboonagadinig, mii imaa gakina okwi'idiwaad ingiw debendaagozijig, mii dash imaa ani-maada'ookiid iniw dinowan odayi'iimaanan a'aw gaa-wani'ind. Nashke mii gaye iw bimiwanaan imaa naa-go gaye gakina iniw odayi'iimaanan imaa gii-piijigaadewan, mii dash imaa ani-maada'oonindwaa ingiw debendaagozijig imaa dewe'iganan. Nashke dash mii iw gomaapii iw isa nandomindwaa ingiw gaa-wanitaasojig. Mii imaa niimi'idiiked a'aw Anishinaabe, mii imaa ani-biindiganindwaa, zaginikenindwaa, mii dash iwidi zhaawanong iwidi onabi'indwaa azhigwa gaa-kizhibaasewaad imaa iniw gimishoomisinaanan, mii iwidi zhaawanong wawenabi'indwaa. Nashke dash iw mii iw ezhichigewaad, mii imaa iw isa giziibiiginindwaa dibishkoo. Omaa giishpin a'aw ikwe wawezhi'ind, mii a'aw bezhig ogichidaakwe, mii iwidi o-giziibiiginaad, mii imaa dibishkoo gaasiinamawaad i'iw wasidaawendamowin imaa giziibiiginaad. Naa-go gaye a'aw giishpin a'aw ininiiwid, mii imaa bezhig ingiw ininiwag imaa debendaagozijig imaa o-giziibiiginaad. Nashke dash iw mii imaa gaye nazikwe'ond, maagizhaa gaye a'aw ikwe, mii imaa zenibaanyan atamawind imaa owiinizisan. Naa-go gaye mii iw ako, maagizhaa gaye oshki-babagiwayaan omiinaawaan, maagizhaa gaye oshki igo gegoo obiizikoonaawaan, maagizhaa gaye a'aw inini oshki-wiiwakwaan imaa atamawaa, mii imaa zenibaanyan gii-takobijigaazonid imaa. Mii dash gaye imaa megwaa imaa nanaamadabiwaad, mii dash imaa gakina gaa-pi-dagoshimoonojig imaa endazhi-niimi'iding, mii imaa gakina bazigwiiwaad miinaawaad iniw wenitaasonijin gidagiiginoon, waabooyaanan, odayi'iimaanan, meshkwadooniganan. Mii imaa ani-maamawichigeng imaa ani-naadamawindwaa. Nashke dash iw azhigwa gaa-kiizhiitaang, mii dash ingiw ogichidaag imaa ani-aabajichigaazowaad. Nashke mii ingiw isa imaa etamawaajig imaa meskwaag imaa odengwayaaniwaang ingiw gaa-wanitaasojig. Nashke dash mii imaa niiwin iniw nagamonan maajii'igaadeg. Mii dash iw netamising, mii imaa a'aw niigaani-ogichidaa, mii imaa gizhibaashimod imaa gii-wawenabi'indwaa ingiw wenitaasojig. Mii dash iw ezhichiged ani-ishkwaa'amaazowaad ingiw niimiwewininiwag, mii dash imaa iw meskwaamagadinig imaa atamawaad imaa imaa. Tayaa, hay', niwanendaan. Chato? Forehead. Gikatigwaang? Oo. Gemaa ani-wiindamaageyaan, mii imaa. Miinawaa okatigwaang imaa ezhibii'waad iw, ge miskodoonechigan imaa daanginamawaad. Mii dash iw eko-niizhing iw nagamon maajiigaadeg, mii dash awedi eko-niizhing ogichidaa gewiin imaa ani-maajiishimod, ani-waakaashimotawaad iniw imaa waa-wawezhi'iminjin, waa-wawezhi'injig. Mii dash gewiin imaa o-miskobii'waad imaa onowaang imaa gaye. Mii dash a'aw eko-nising a'aw ogichidaa, mii dash imaa odaamikanaang o-miskwaamagadinig atood. Mii dash iw ani-giizhitoong, a'aw eko-niiwing ogichidaa wiinitam, mii imaa iwedi aazhita onowaang iw meskwaag imaa daanginaad iniw wenitaasonijin. Mii dash iw ani-giizhikamowaad iniw nagamonan ingiw ogichidaag, mii dash imaa aajimotamaagoowaad ezhi-wiinjigaadeg. Mii imaa ani-wiindamaagewaad wenjikaamagadinig isa imaa gashkitoowaad imaa da-daanginaawaad imaa odengwayaang iniw wenitaasonijin. Ge mii imaa ani-wiindamaagewaad i'iw apii gaa-waabandamowaad i'iw miskwi iwidi gii-paa-zhimaaganishiiwiwaad. Mii dash imaa gashkitoowaad ge ingiw ogichidaag ani-wiindamaagewaad isa gaa-waabandamowaad iwidi apii gii-paa-zhimaaganishiiwiwaad iwidi endazhi-miigaading gii-paa-ayaawaad. Mii iw aajimotaagod awiya ezhi-wiinjigaadeg. Ge dash iw mii gaye imaa ani-ganoonindwaa dash ingiw wenitaasojig. Mii imaa bezhig ogichidaa ani-wiindamawaad i'iw ge-naadamaagowaad i'iw isa, mii iw wasidaawendamowaad. Mii imaa anooj igo ani-waawiindamawindwaa. Ishke mii iwidi bagwaj inindwaa da-izhaawaad, iwidi da-o-nasanaamowaad ezhi-wiinjigaadeg. Ga-noondaagowaag ingiw manidoog, ga-naadamaagowaag. Naa go gaye mii imaa biinish gaye ani-wiindamawindwaa imaa minik go da-ni-dazhindamaan, da-ni-bangisidooyeg iw wasidaawendameg. Ge dash iw da-wii-mikwendaanaawaa, booch iw da-bagijwebineg, da-bagidineg a'aw gaa-wani'eg. Ge a'aw Anishinaabe ani-aabaji-minjiminaad iniw gaa-wani'aajin iniw odinawemaaganan, ishke gaawiin da-minawaanigozisiiwan iwidi eni-izhaad. Naa go gaye mii go imaa gagaanzomindwaa gaye i'iw da-ni-izhichigewaad iko gaa-ni-izhichigewaad, ge i'iw da-ayaangwaamitoowaad i'iw da-niimiwaad, naazikamowaad iw niimi'idid a'aw Anishinaabe. Mii go ge imaa wayiiba go da-gashkitoowaad da-niimiwaad. Gaawiin memwech imaa da-ni-baabii'osiiwag. Ge mii iw Anishinaabe ezhi-gikinoo'amawind. Mii iw ani-minawaanigozid omaa akiing eyaad, mii go gaye iniw odinawemaaganan iwidi da-minawaanigozinid, mii go gaye enindwaa. Naa go gaye mii imaa gaye ani-wiindamawindwaa: Ishke giwaabandaanaawaa omaa endoodaagooyeg omaa noongom. Ishke gakina omaa ginaadamaagowaag ingiw bi-naazikaagejig omaa, ani-maamawichigewaad omaa zhawenimigooyeg, ani-maamiinigooyeg omaa gegoo. Mii iw ge-ni-mikwendameg giniigaaniimiwaang omaa ezhi-zhawenimigooyeg, ani-naadamaagooyeg. Mii dash gaye imaa ani-wiindamawindwaa: Mii dash iw da-ni-maajiigaadeg iw nagamon omaa gaa-achigaadeg. Ge dash imaa ani-bazigwiiyeg, mii go imaa da-ni-bangisidooyeg iw giwasidaawendamowiniwaa. Gaawiin isa wiin igo gakina gidaa-bangisidoonsiinaawaa, nebowa sa wiin igo omaa ani-naadamaagoowizi. Mii dash imaa bazigwiinindwaa, ani-niimikamowaad iw nagamon. Mii dash imaa gakina eyaajig gaye bazigwiiwaad naadamawaawaad ingiw gaa-wanitaasojig. Mii dash imaa wendinigewaad gaye ani-naadamaagoowiziwaad ingiw wenitaasojig. Mii dash igo imaa minik inwewetooyaan.